الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Segenap lapisan puji marilah sama-sama geusanjung sajikan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat beriringan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian, dan kepada ulama-ulama, apakah ulama itu yang berpangkat mutaqaddimin, mutaakhirin, dan kepada ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ketakdiman wa ikraman ulôn tuan kepada Abu Imam Masjid, remaja-remaja masjid, panitia-panitia masjid, alim ulama, gurée-gurée ulôn tuan yang berada di dalam kemasjidan yang sangat mulia raya, yang teristimewa kepada seluruh hadirin sidang jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Teungku-teungku, abu-abu, judul khutbah nibak uroe nyang sangat mulia raya nyoe adalah kikir ataupun kriet bahasa Aceh. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, surat Ali Imran, ayat 180, bismillahirrahmanirrahim. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, bék tasangka, ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله. Bék tasangka, bék takira, kriet teuh ngon atra peue mantong nyang ka geubi lé Allah. Kriet teuh peue mantong nyang ka neuanugeurah lé Allah. Kriet teuh ngon peue mantong nyang ka neucurahkan nikmat lé Allah. Khairan lahum, nyan nyang leubeh gét keu geutanyoe. Teutapi tidak. Bal huwa syarrul lahum. Teutapi nyan keuh nyang paleng brok bagi geutanyoe. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Akan neugantung lé Allah Ta'ala singoh di yaumil qiyamah. Neulhat bak takue teuh. Tahu-hu teuh dalam padang mahsyar. Taba keunoe, taba keudeh, ngon atra nyang kriet, ngon atra nyang leubeh neubi lé Allah Ta'ala. Tapi tanyoe sabe han seb. Han seb. Tanyoe udeb lam donya sabe-sabe han seb. Lagée awak keureuja, awak kantô keudeh han seb. Nyang beurakan na pos kamling. Han seb sabe-sabe. Meunyoe Cina sabe-sabe rugi di jih. Lugi, lugi, lugi sabe-sabe. Meunyoe geutanyoe untông, nyan geutanyoe bék sistem Cina. Ureuëng Aceh beuuntông sabe-sabe, beuleubeh. Ureuëng Aceh untông, ka reuek, ka reuek, ka rubah, ka ipok, untông cit, hana meuninggai. Mantong untông. Adak ka hanco, mantong untông. Bék lagée sistem Cina. Cina sabe-sabe rugi. Adak laba pih rugi. Nyan keuh geutanyoe hamba Allah nyang udeb di Aceh. Beu lagée ureuëng Aceh untông leubeh. Nyang peureulée lôn nak peugah deungon peue mantong nyang ka leubeh geubi lé Allah, tasumbangkan pada teumpat nyang dapat untuk tabangun agama Allah. Leubeh-leubeh masjid nyang lagée nyoe rupa. Thon nyang ka lheueh lôn jak, mantong taduek yup nyoe, beu tajak thon ukeue Allah, beu ka leubeh. Beu ka teumpat nyang ka lagée gob duek nyang mewah. Tam lakée insya Allah akan terpenuhi lagée nyan rupa. Teungku-teungku sekalian, pakon lôn nak peugah masalah kriet deungon wab kriet. Deungon wab kriet timbul peunyakét luar biasa dalam até manusia. Ngon wab kriet timbul peumasalahan luar biasa di kalangan manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tertulis dalam satu kitab yang namanya Mukasyafatul Qulub, neupeugah lé Rasulullah, "La yadkhulul jannata bakhilun." Han tamong lam syurga ureuëng nyang kriet. Iyyakum, jauh olehmu akan sifat yang kikir. Pakon? Fa innal bukhla da'a qauman famana'u zakatahum. Karena sifat kriet, jiseuru kawöm, jiajak kawöm, jibujuk jiwa manusia untuk famana'u zakatahum, untuk bék boh jakeuet, untuk teugah boh jakeuet. Banyak kali, banyak perkalian, le that takali-kali meunyoe tanyoe ureuëng kriet. Óh watèe tajak u blang na limong mah inoe di Padang Meuria. Na padé 30 gunca. Itu biet jakeuet 15 bompang lhèe gunca. Óh takali keu péng ka 3 juta. Hana pakat boh jakeuet. 3 juta kon mangat that bak tamita. Teungku, jipakat tanyoe manusia untuk cegah boh jakeuet. Padahal bahaya yang luar biasa neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu kitab Irsyadul Ibad. Lam yamna'u zakata amwalahum illa muni'ul qitra minas sama'i walau lal bahaim lam yumtaru. Andai kata saboh-saboh gampông ka meurajalela hana pakat lé boh jakeuet, ingat ancaman Rasulullah. Peue neupeugah lé Rasulullah akan neuteugah ujeuen daripada langét, sangkira kon na binatang hana neupeulé ujeuen keunoe donya. Insya Allah. Alhamdulillah, sama nyoe di gampông nyoe mantong leubeh, mantong pakat boh jakeuet. Meunyoe bak teumpat-teumpat laén, gersang nyang luar biasa. Geubi ujeuen-ujeuen jeuet keu bala. Malah, óh watèe takalon keujadian, kadang-kadang memang nyoe cit ujeuen nyang neubi lé Allah gara-gara binatang. Taci kalon lam lampôh, teungku, meunyoe tamong kaméng nyan padahai jak lakèe hak, ka meudoa. Jimeudoa lé kaméng cala-cala, jak lakèe hak bak reuteuek ka udép gara-gara jimeudoa jitoh ujeuen. Tapi ngon peue tapeukoh? Na nyang ngon parang bungkôk, na nyang ngon geulawa, peue nyang na. Ingatlah, mereka itu meminta haknya. Gara-gara kriet teungku tateugah boh jakeuet. Hana pakat meupolitik ngon jakeuet. Meupolitik, geupeugah bulutang keudè ranoe, boh jakeuet keu keudè blah deh, blah deh geuboh jakeuet keu keudè ranoe, hak bulutang. Maséng-maséng geumeupolitik, meupolitik. Óh watèe karab trok jakeuet geuweuek geupinah. Na nyang model cara, meutuléh dalam satu kitab geupeugah na cara, na cara untuk plueng, teutapi teungku ingat uroe kiamat. Ingat, na cara meunan trok bak akhé masa nyan ureueng muka keudè geuhibah laju keu peurumoh, keu keuluwarga ka keuliatan nyan, ka meumindah, hana boh lé. Nyoe keuh ingat, meupolitik laju inoe donya. Esok hari kiamat. Nyang keudua, teungku, wada'ahum faqata'u arhamahum. Apabila jiduek sifeuet kriet lam dada, jiajak, jiseuru kawöm teuseubut untuk koh tali silaturahmi. Hana pakat lé teungku sambong tali silaturahmi nyang erat, nyang kuat. Baroe jih nek-nek geutanyoe asai uroe raya. Geucok geutijik lé ureueng chik, teugeuyak ba bak abua, geuyak ba bak apa. Uroe nyoe hana lé meuturi, keumuen ngon apa, adoe ngon aduen. Hana pakat lé meuturi. Pakon? Ih, gara-gara kriet, óh watèe takali-kali na abua di deh di Lhokseumawe, taba droe, peurumoh, aneuk, kuweh. Óh watèe geukali droe ngon aneuk ngon peurumoh geuh mantong ka 50 ribèe pulang balek, dua lhèe peue di luar tu. Tukali ngon keu kuweh, hana si jajan bak jalan, hana si lakèe piôh, oh 500 ribèe, hana jadèh jak. Hana pakat lé peuturi bak aneuk adoe ngon aduen, keumuen ngon apa, hana pakat meuturi lé. Teujadi pesta di mana-mana, hana pakat jak lé. Óh takali, sabab le kali-kali, meunyoe ureueng kriet le kali-kali. Óh watèe geukali pakawen kon kawen-kawen keudeh. Hana pakat jak lé, óh watèe geukali keunong dalông. Aduh, 200 ribèe, 250. Geukali ngon jak, geukali ngon koh moto, geukali ngon woe, geukali kado, jai that kali-kali hana jak. Kali-kali hana jak. Koh tali silaturahmi gara-gara sifeuet kriet. Hana pakat lé jak ba, meunyoe barokon kungkung mantong na meuba. Padahai ancaman luar biasa dalam kitab Yawaqit. Sidroe ureueng geujak u tanoh suci. Trok u tanoh suci meurumpok lah rakan di tanoh suci geukheun lé ureueng teuseubut. Watèe geunak woe takirém keu peurumoh lôn siat. Muh saboh kông. Geupuwoe meunan trok geupuwoe u gampông teungku. Hana geupeue watèe rumoh bak akhé nyan geutanyoe bèk gabuek ngon peurumoh droe geuh. Masak puwoe oleh-oleh di Arab ka tagoe keu peurumoh laén. Keu rumoh laén ka rumoh geuh nyan dak tapeugah barang gabuek. Geuculok bak akhé nyan geuék watèe lé geupeumeurumpok 40 uroe hana geujak-jak. Hai mantong adat. Galom jak watèe jak teubiet, galom jak intat barang gob, panggilan ajal tiba. Watèe nyan trok musibah teungku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kembali kepada rahmatullah. Óh watèe ka lagèe nyan, jih ata gob hana meukirém. Geuwoe lah ureueng tanoh suci, jak paréksa jak tanyong na intat ata lôn. Pat keuneuk tanyong, jak tanyong bak peurumoh na geujok kiriman hai peurumoh, bak rumoh droe ka hana, jak tanyong bak peurumoh Teungku Pulan hana geupuwoe barang nyan. Ka keuh hana pat tanyong hantom taeu. Beudôh beurangkat u tanoh suci tanyong bak para sahabat. Ureueng gét geuh nyan gét, ureueng malém di gampông. Na peue? Bèrèh. Óh meunyoe meunan bak mon Dam-dam tajak poh 12 malam tahôi. Geujak hôi pulan bin pulen hana, hana jaweueb. Tiga dua lhèe hana jawaban. Geupeugah lom teungoh beungoh bak sahabat, ya hai sahabat. Hana jawaban, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berarti ngon gata nyan, ureueng malém gata nyan kon ureueng gét. Tapi jak hôi bak mon Beuruhut. Watèe jak hôi bak mon Beuruhut baru beunang geuhôi ka geuseuôt. Keujeuet gata disinoe? Nyang peurtama tujuan lôn jak, jak tanyong ilèe atra lôn. Oh, atra droen bak kiri nyoe lôn tanom, beucerita-cerita. Nyang keudua pakon droen disinoe? Geujaweueb. Na mabit lôn. Meunyoe gampông lôn di Pandeubeureuen na mabit lôn, lôn langkahan. U Pulo Soe ureueng Badui kheun lam kitab. Hana tom lôn jak saweue. Lheueh meuninggai ureueng chik lôn hantom peureunah lôn jak saweue lé meusigoe pih. Weueh hageuh. Weueh hageuh mabit adék yah, weueh hageuh. Sampai trok lam até meuninggai lôn han geujak. Na weueh. Itulah Teungku karena lôn koh hubungan dengan keluarga. Neukoh hubungan lé Allah Taala dengan lôn sehingga ubena amalan nyang lôn kerjakan han neutueng lé Allah. Neukoh hubungan dengan mabit. Coba bayang inoe hana lé meuturi, neuci pakat jak aneuk miet bak saudara. Jak droe. Mari tatanam dalam jiwa generasi. Hubungan tali silaturahmi harus kita ikat, harus taikat dengan lebih berat, yang kuat. Tameuturi-turi nyang na hubungan silaturahmi, sigohlom kawen sagai jinoe neuci kalon abu-abu. Yoh gohlom tameukeuluwarga sagai tali silaturahmi gét taikat. Lheueh nyoe sigohlom meukeuluwarga nyan adoe dicukéh. Tajak sikula sama-sama. Nyoe cukéh adoe tanyoe nyang inong dong bak kong habéh. Adoe tanyoe nyang agam nyan pih dong bak kong habéh. Watée ka lheueh meukeuluwarga ka sabe-sabe keudroe-droe. Hana meu'en peureumeun lé. Meunyoe watée sama-sama muda-muda mantong gohlom meukeuluwarga, lakée péng bak aduen ngon bloe jajan. Di aduen pih hana kriet lé langsong jok. Watée lheueh meukeuluwarga, hana meuturi lé, deuk ngon droe adoe ka keudeuk, aduen ngon droe deuk ngon ka keudeuk. Hana pakat peureumeun lé. Hana lé hubungan seolah-olah malah watée ipoh lé gob tapeugah, "Cit salah droe, ka lôn pingat droe." Nyang meunan sagai teubiet lam su labah nyoe beureukat, meunyoe cukéh boh salah droe, boh kandang bak kong. Nyan adoe lôn. Hana lé teungku óh lheueh meukeuluwarga, putôh tali silaturahmi. Hana lé kata-kata nyang namanya nyan aduen lôn. Hana lé nyang namanya adoe lôn. Hana lé. Nyoe nyang ka meurajalela. Gara-gara teungku BO, sifeuet kriet. Nyang keu lhée wada'ahum, fafasaku dima'ahum. Gara-gara sifeuet kriet. Iduek lam jiwa manusia. Manusia tersebut teranjur, terajak, terbangkit untuk poh teumeupoh meuroro darah. Meuroro darah sabe keudroe-droe. Gara-gara sagoe lampôh han sép geubagi keu geutanyoe. Hana nyang namanya aduen lé. Hana nyang namanya lé apa, jiran, tetangga, hana lé. Le kali-kali, kembali kepada dasar. Ureuëng kriet le kali-kali. Oh, watée takali binéh jalan, meunyoe daerah nyoe 100 ribée simeté binéh jalan, takali dua likot, 40 meté, peuet reutôh, man hana le han sép geubagi lé abang keu lôn dua gupang. Binéh keu 40 meté, takali 40, cukup tiga takali-kali. Cukup tiga takali-kali. Ulôn ka 16 juta. Han jeuet leubeh kureueng ngon aduen teuh lé. Hana pakat lé bagi sama-sama. Gara-gara sifeuet kriet. Hana pakat lé bagi sama. Adak geuwasiet lé ureuëng chik kon han jeuet. Nyoe kon masalah han jeuet, dan masalah han jeuet. Nyang peureulée peugah jiwa gara-gara kikir. Geukheun lé ureuëng chik nyan tok saboh do inoe ka bagi sama laju. Han tapeugah. Lam kitab geupeugah satu banding dua meunyoe ureuëng agam, kubagi sama. Meunyoe tabagi sama, ka dua bupang tu, ka dua mah tu hanse. Nyan meunan laju. Malem teuh jubit, huköm teuh jeuet, barang kapeue teuh jeuet, gara-gara sifeuet kriet. Padahai adoe teuh. Padahai aduen teuh, malah kadang-kadang cit ureuëng kira beulanja untuk tajak u dayah, ureuëng kira beulanja untuk tajak sikula, hana pakat lé meubagi sama, hana pakat lé meusama-sama, meuleumeh-leumeh, meujeuet-meujeuet, hana pakat lé. Gara-gara sifeuet kikir tumbuh dalam jiwa. Hubungan sesama keluarga hana lé. Gara-gara sifeuet kriet jiduek bak aneuëk, putôh hubungan deungon ureuëng tuha. Gara-gara sifeuet kriet bak ureuëng, bak aneuëk, hana lé pakat jak saweue ureuëng chik. Neuci kalon teungku sifeuet nyang nyata neupeuleumah sebagai cuntoh teuladan bak jaroe neubi lé Allah. Nyoe hai ureuëng chik, mak ibu jari bunoe. Meunyoe ibu jari ban peuet boh aneuëk, aneuëk nyang tuha, nyang lumboi dua, lumboi lhée, lumboi peuet, trok mandum ijak nyan di mak. Neuci kalon di aneuëk, maken nyang tuha nyang hok punggong lom. Han trok lé jijak. Aneuëk leumbot maken kulot ya, hana meudaléh lé. Han trok lé jak bak ureuëng chik. Meunyoe aneuëk, di Malaysia meukawen, di melahirkan, tumboh, panen kulot tumboh. Nyoe teungku geubi cuntoh, neukalon. Makin ka jiôh aneuëk hana pakat lé jak saweue. Padahai meucen that-that sidroe ureuëng tuha, geuneuk kalon cucoe. Geutanyoe na that-that nyan lé, na kana cucoe. Cit ka meunan jih meunua. Tapi hawa geuneuk hana pakat puwoe. Uroe raya telepon sagai. Uroe raya telepon sagai hana pakat lé teungku gara-gara sifeuet kriet. Nyan keuh hanya sekian yang dapat ulôn sampaikan, dapat tacok kesimpulan. Dapat tacok kesimpulan gara-gara sifeuet kriet. Jauhkanlah, geukheun Allah, iyyakum wal bukhla, tapeujiôh lé gata sifeuet yang namanya kikir. Karena sifeuet kriet lhée boh jiseuru manusia untuk cegah beujakeut, manusia untuk koh tali silaturahmi, manusia untuk meuroro darah. Sekian yang dapat ulôn sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Maka marilah sama-sama tamasuki dalam